الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ey Allah, gunahgar banda, siyakar, bodkar banda, ónor cáki dorbarot hát tulí Allah. Meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogíra guná, kobíra guná maf gorí do Allah. Ey Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana gocthí ól zará koborottún sai táke Allah, tará beggúnor kobororé jannator bagan banai do Allah. Ey Allah, hás gorí janab Nurul Bocor sáheb aijja ekkán waz sora kayem goijjé Allah. Íbar ma baba duniyar mazé ziyata asé Allah. Eto boro ekkán nek ham goijjé de yíanor usilai ma baba duní zonor gunáre maf gorí do Allah. Ey Allah, Nurul Bocor báiyor mazé Allah, Nurul Bocor báiyottún ma bab ziyata asé, jonnot jahannam hámai goríbar suzuk asé Allah. Allah, jahannamor rastattún firi ai ma bab duní zonore hédmot gorí jonnotor dorwaza kúla rakíbar toufik diyo Allah. Ey Allah, fúinni de janab Nurul Bocor sáhebottún ór nái Allah. Janab Nurul Bocor sáhebottún ma bab asé de yíanolla monor mazé kúci asé Allah. Góror mazé fuaindór mattún, íbar bibittún baf nái de yíanolla mon kaner Allah. Ey Allah, janab Nurul Bocor sáhebor bibittún baf nái, janab Nurul Bocor sáhebottún ór nái Allah. Héndilla añárar zará ma nái, baba nái, koborostónor bútore félai diya giyói Allah. Arkanor zominor mazé félai giyói aijja 9 bosór, 8 bosór foijjonto Allah. Ey Allah, Arkanor zominor mazé ma hon halotot asé, koboror bútore baf hon halotot asé no zani Allah. Ey Allah, Ídor nomazor fore, Cóbe Borator din, Cóbe Kodoror din, Jumar nomaz foronor fore, mar mikká saibar age górot no aitam Allah. Ey Allah, héndilla ma de babore hoto din foijjonto félai giyói Allah. Ma de bafor kobor ziyarot gorai no fari de bóut din ói zargói Allah. Ma bab duní zonor kobororé jonnotor bagan banai do Allah. Ey Allah, ma de bafe añáre honó din meçit gúm zaito no de, balic sára gúm zaito no de Allah. Héndilla ma bab zarátun koborostónor bútore giyói, koboror bútore balic nái, bizana nái, saya nái Allah. Ey Allah, zará besara boinne ma hárai, baf hárai, ey Allah. Ey Allah, duniyar mazé ma biyaram óiye hoilé fuain de saito saito, fuain biyaram óiye hoilé ma amburi amburi saito saito Allah. Héndilla ma baf hárai aijja 8 bosór foijjonto rifujir kemfor mazé zibon hárar Allah. Ey Allah, ze ma de bafe añár cúndoijjor lai tarár cúndoijja no za. Añára zoto amol gorí, cómosto amolor ek hissá ma bafor koborostónot foóñsai diyo Allah. Janab Nurul Bocor sáhebor ma baba, dada dadi, nana nani, ór óri, egana gucthí beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Bibi bacca fuaindór hayator mazé borkot nosib gorí do Allah. Fuaindóre elomdar banai do Allah. Bibire hédmot goróya banai do Allah. Bibire cámir hédmot goróya banai do Allah. Ey Allah, janab Nurul Bocor sáhebor bái boináindór gunáre maf gorí diyo Allah. Aijja faijja manúicor gunáre maf gorí diyo Allah. Ór Allah, aijjar e wazore usila banai Allah, cómosto sóab beggún foóñsai diyo Allah. Ar óri zin yáte asé Allah, órir háyator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Hána zará hát tuillí Allah, góror mazé maa biyaram, baba biyaram, egana gucthí biyaram. Hái Allah, bohú manúic ól biyaram, malor góror hácfatal góror mazé Allah. Meherbani gorí tarare cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Añárar fuaindóre elomdar banao, be elomdar no banaiyó Allah. Añárar imanore mozbut gorí do, mozbut gorí do Allah. Añárar iman zodi mozbut no táke Allah, añárar fuain de ane wala nosol óile, ulamare kodor no goródde óile, beiman ói no moribó né Allah. Ai Allah, añárar fuain de elomdar sine fán, háfez alem sine fán, háfeze Kuran sine fán, mufti muhaddes, mastor, injiniyar, doktor sine fán. Añárar fuain dóre hókkani elomdar banai do Allah. Ai Allah, añárar hono bul turuti óile onor muhabbotor nozor sai maf gorí diyo Allah. Zará no buzí alem ulamare galali goré, tarare hedayot nosib gorí do Allah. Ai Allah, onor nobi sokcome hedayotor dua goijjé Allah. Ai Allah, Rabbul Alamin, tará beggúnore hedayot nosib gorí do Allah. Añárar fuain dóre alem ólore muhabbot gorí banai diyo Allah. Alem no tákile nomaz hone foráibo, moktob hone foráibo, madrasa hone foráibo Allah. Ai Allah, fonná fori bade foijjonto maa de babore galali goré, no foille hondilla galali goittó no zani Allah. Añárar fuain dóre hókkani sóhi torikar elom foráiya banai do Allah. Ai Allah, Arkanor musolman dec hára, bari hára, gór hára, ar hotodin rakíba Allah. Arkanor manúic ottu beggún accíl de non Allah, ar hotodin zuguri bacát rakíba Allah. Arkanor musolmanore Arkanot zaiyóre dua dua sóijja donor malik banai do Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ókkol zedún Arkan loibolla maçe moidanor mazé mehénnot goré, cesta goré, fikir goré, siyasot goré, sóhi torikar tarare kamiyabi nosib gorí do Allah. Ai Allah, añára handi no zanir, magi no zanir, radi no zanir. Afganistanor musolmane hoi zainne dóna, Afganistanor musolmanore kamiyab goijjó Allah. Arkanor musolman handi no zaner, magi no zaner Allah. Hái Allah, Arkanor musolman ókkolor hándáre magare kobul gorí lo Allah. Hái Allah, sára duniyar manúic beggúnolla Mokka Modinár rastare kúli diyo Allah. Arkanor musolman bicí guná goijjé de Allah. Hái Allah, ne Kanada, Katar, Amerika, London, Japanor rastare kúli diyo, kintu Arkanor musolmanolla ze górot zaile manúicor guná maf ó, rasta yián bondó gorí diyo. Allah, sára duniyar kafer ókkol foijjonto sada hór barai Kaba gór ziyarot gorai diyó. Arkanor musolmanottu hój goríbar thiañ asé, umra goríbar thiañ asé. Onek muhabbotor nozore sai, Arkanor musolmanolla Hajar Aswadore summa dibar rastare asan gorí do. Allah, zibone ekbar óile onor Kaba gór saibar suzuk gorí do Allah. Hái Allah, Somaliya hoó de dec yián duniyar sóbsaite sóñço dec, gorib dec. Duniyar sóbsaite gorib dec. Ai Allah, sóbsaite sóñço dec Allah, gorib dec Allah. E Somaliyar manúic foijjonto zodi umra goitto, hój goitto zai faille, hái Allah, Arkanor musolman ganor Mokka Modinattún marum ói giyé Allah. Allah, añárar zibon ekbar óile onor Mokka Modina ziyarot nosib goijjó Allah. Zara ekbar giyé tarare bar bar zaibar toufik diyo Allah. Añárar imanore mozbut gorí do Allah. Tobligi sáti ókkolore kobul gorí lo Allah. Ulamaye keram ókkol, háfeze Kuranor imam ókkol, kotib ókkolore kobul gorí lo Allah. Mosjid, madrasa, morkazore hefazot formai Allah. Añára gunágar banda, añárare asmani bala, zomini balattú hefazot formai Allah. Añárar fuain dóre elomdar banai, maa babar hédmot goróya banai diyo Allah. Befordagi solodde ítarare befordagittu hefazot formai Allah. Zua kéladde ítarare zua kélattú firai ano Allah. Ai Allah, nas gan gorodde ítarare nas ganottú firai ano Allah. Ai Allah, ulamaye keram ókkolor hotare fosóndo goróya banai do Allah. Ulamaye keram ókkolor birodita zobanottú hotá bair goillé íbar iman nosto ói zar goi zar Allah. Ai Allah, añárar hotar karone manúcor iman nosto óniyan añára no sai, beggúnore imandar banai do Allah. Janab Nurul Bashar sáhebor monor acá dilor acáre fura gorí do Allah. Beggúnor hayator maze borkot nosib gorí do Allah. Ai Allah, ziyar wasólar usila loi Arkanor musolmanore azadiyot nosib gorí do Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.